Shvngbe mvdv̀m Vkàngpè Yesu gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq, yalvbán nø Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp bóy lvbán angni íe. Yalvbán taq rø vdu we gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya 6 tut 3 ciq kèní 6 ciq, mòngkà níciq Roma 4 tut 18 ciq kèní 25 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 9 ciq kèní 13 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Dvrá Dvshat 8 tut 2 ciq kèní 3 ciq, 14 ciq kèní 16 ciq vdùng taq nø Moshií Israel dvcìrì svng shø̀n we taq Ejip móng vshuq lvpat yv́ng kèní gvray svng í nø kadø wa chutchv́ng lùng svng dèdvmnøng wa shvdǿm yà ngà. 1 Korintu 10 tut 16 ciq kèní 17 ciq vdùng taq nø nøngmaq nø mvme luqì nìgø we mok lùng mv̀ng nø tiq lùng wa íe. Vrá nø mok tiqchv̀ng svng wa mvngúá mì rvt nøngmaq nø shagúng tiq lùng wa íshaqe wa dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mré rì kaq svng shvri we mòngkà taq gø shvdǿme. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 51 ciq kèní 58 ciq vdùng taq nø ngà nø muqlàng kèní dø̀ng dakngà we cúnjø̀ng we gø̀nshaq mok ǿngàe wa Vkàngpè Yesu shø̀ne. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni shànshér we Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp mok bóy svng Katolik shvngø̀mré kèní mvcvtshì nø wáshì we lvbán angni gø íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp mok bóy angni wa mvcvtshì nø kv́mnøtní noqngø̀m shvgùn shvringshì lú ngì tvrà nø yadø íe. Shvrabíng koqkv́m Uban vbì pè wa pè taqkèní 1264 nǿng taq dvráshv̀ng Vkàngpè Yesuò kàgvp mok bóy svng wàlv́m rvt kàdvkang yà ngà. Shvrabíng koqkv́m Uban vbì nø gvray paqzí lànglì Saint Thomas Aquinas svng Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi í we shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp mok sakramentu svng shvgùn shvring we mvkún zàywàrì svng vrū nø mv́n dvzv́r yà ngà. Vzv̀ng kà nø Corpus Christi bóy wa nø tǿ yà ngà we íe. Yakà nø Ladín kà taqkèní íe. Kristuò góng kàgvp bóy wa we ang lvjø̄m íe. Ya bóy svng AD 1300 mvzuq rvwè dung taq Francis móng taqkèní wá pv́ngshì lú ngì we íe. Katolik shvngø̀mré móngdanrì shvngbe taq Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp mok bóy svng angni tiqni ku vpǿ shvring nø noqngø̀mlv́m 1264 nǿng taq mvcatnò nø wá pv̀ng lú ngà we íe. Vkvt dø Vkàngpè Yesuò kàgvp mok bóy wá pv́ngshì lú ngì tvrà mvshǿr svng èyv̀ng lú ngò dvgvp gø kàgvp mok taq Vkàngpè Yesu nø jø̀ngjǿng v̄le wa lòng svng jórpv̀ngbàng gv̀mlarì taqkèní gø dvta nò rvt íe wa lòng svng shá lúnshìe. Wedø tiqdvchá Vkàngpè Yesu Kristu svng ká mì we vtōshàì we shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe taqkèní gø pvlacè gø̀nshaq v́mpà í we Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp muk svng vpǿ shvri ngì nø kv́mnøtní vtōshì sórí noqngø̀m mì lùng íe. Vrá nø kagǿ nø vgō í ma? Vkàngpè Yesu Kristu wa shvngbeò rvwè cv̄nda nvng vgō íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø kadø wa nøngmaq nvng tiqdø v̄le ma? Shànshér we kàgvp muk taqkèní Vkàngpè Yesu nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le. Shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp nø shvngø̀mréò mvdø̀ng mvcø̀n nvrø̀m gø íe. Nøngmaq kv́mnøt tvràò vlǿmrà mvdø̀ng angké lùng gø íe. Mok nvng brìmtì svng mìsa kàgvp núngshì dvgvp shànshér pvlacè jó nònggùng kùngwà vzv̀m taq Yesu Kristuò sha nvng shvwi svng shvmv́n nø shvbø̀n weí vtōshì lú nìe. Welòng svng shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp muk wa shø̀ nì lùng íe. Shànshér we kàgvp muk nvng Yesu nø vwv́r màshvla tiq lùng wa íe. Gønshaq muk. Pǿì we pèmènvm chv̀ng maq, Vkàngpè Yesu Kristuí zi we, Vkàngpè Yesu Kristuí shvwà vsvng mvngpùng mv́rdvng yv́ngø má nò we taq ngà nø gønshaq muk ǿngàe wae. Yohan 6 tut 51 ciq. Yalòng mòngkà kèní Yesuí nø muk pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvmá nò sórí shvwà vsvng rì 5000 mvdv̀m shá mò mèpvng shø̀n we kà íe. Yalòng lvmik gvmla svng yv́ng lún bǿà mèpvng shvwà vsvng mvngpùng í nø Téwā Yesu kaq svng lá mv̄n lúngà. Íwe tiqmaqí nø v́mpà v́m lúnlv́m nvng lvmik gø̀mlā svng yv́ng lúnlv́m dvpvt wa shvrúnge. Vrá nø shìwà vsvng mvngpùng svng shø̀n we taq, ngà nø muqlàng kèní lā daqà we cúnjì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshì lúnlv́m íe wae. Yohan 6 tut 51 ciq, yalòng nø ngà sha íe wae. Vrá nø rvgaq tø̀m vsvng gønshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngà sha íe a lòe. Yohan chuqtut 51 ciq shìwà vsvng mvngpùng í nø Yesu shø̀n lòng svng mvcíng mvrà lò. Dvtut vkàngpè Yesu shø̀n we taq ngà sha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gønshaq cúnshì lúnlv́m íe wae. Vrá nø vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì kà svng vní wár vwár shvlàe. Welòng nø kv́mnøt ní ngàò sha svng vm nø ngàò shvwi svng gø eaq wa lòng íe. Vkàngpè Yesuò mòngkà svng vto nø kv́m lòng nø kv́mnøt lòng íe. Ang sha svng ke nø ang shvwi svng gø aqshì lòng nø cúnshì we gønshaq mok svng á mì lòng vtoshàì lòng íe. Katolik shvngø̀mré mè taqkèní shvngøt dvtú we taq shvrúngshú wájàò shvrado shvrabín taqkèní shvmv́n nø shvbø̀n we mok nvng brìmtì taqø vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi jø̀ngjǿng ni v̄le wa lòng íe. Welòng svng shanshér we vkàngpè Yesuò kàgvp mok wàshø̀ nì lòng íe. Shanshér we vkàngpè Yesuò kàgvp mok svng kv́mnøt ní vtoshaqì lòng nø pvlàcè v́mpà á mì lòng ang nvng tiqdø vzø̀ mì lòng íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq vkàngpè Yesu Kristu svng ká mì nø angí zi we muqlàng gønshaq mok pvlàcè v́mpà svng vtoshì lú nì kvt wa dvciq lvpat gønshaq cúnshì lúnlv́m íe. Ang nvng tiqdø bongzøp wáshì lúnlv́m í daqe. Wervt vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp mok svng vpǿ shvring nø vtoshì daq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú nì. Vrá nø shanshér we kàgvp mìsa shvrúng núngpà gømpaq dang tvtit tvle mvyǿe. Shanshér we kàgvp mok tvrà svng èshø̀n lú ngò dvgvp mìsa kàgvp núngpà shvrúngshì lòng nvng tiqdø shǿn vdue. Ngà svng dvdvm rǿnlv́m rvt yadø èwànøng. Luka 22 tut 19 ciq vkàngpè Yesu angí nishø̀n yà ngà. Bv̀nlì døngjá shvri dø tiqdvchá cv́n dvgømshì lòng nø mìsa kàgvp núngshì lòng ni íe. Vkàngpè Yesu nv̀mlaq kèní shø̀n we taq ngàò sha nvng ngàò shvwi svng aq ràe wa dvkv́m nø shø̀n lòng svng Yuda vsvng rìí mvcíng mvrà ràò. Vkàngpè Yesu dvkv́mkà svng shìwà vsvng mv́ngpùng í nø nøt yv́ng gúng wáshì nø tāshì mvlú nò. Lv̀ngdø̀m taqø vkàngpè Yesuí mok nvng brìmtì svng zidòng mok shvbø̀ nò sórí tvlí ngò nø zíòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq ngà svng dvdvm rǿnlv́m rvt yadø èwànøng wa nø vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì dø tiqdvchá Katolik shvngø̀mré taqkèní dvtut wáshì lòng nø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng vlev̄m ni høq íe. Shanshér we vkàngpè Yesuò kàgvp mok svng vshø̀m wárku yv́ng lúnshìe. Werì nø tiq taq Yesu jø̀ngjǿng ni vbáe. Vní taq núng we shvrúng núngpà lòng íe. Vshø̀m taq zi we pvlàcè v́mpà lòng íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq mìsa kàgvp núng we noqngø̀m rvtø̀ taq lú mì lòng nø Yesu svng noqngø̀mlv́m dvpvt nvng ang svng vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Nøngmaqí shø̀ nì we shanshér we vkàngpè Yesuò kàgvp svng English kà taqkèní Eucharist wa tǿshìe. Yesu nø we Eucharist taq jø̀ngjǿng ni v̄le. Nøngmaqí ni vrv̀m mìsa kàgvp nú ngì we mok nvng brìmtì taq Yesu nø nøngmaq yv́ng svng die. Yesu nø nøngmaq svng gadv́ngte shúngwv́mshìe wa lòng svng mìsa nú ngì we taq dvda mìe. Wurgáng mvdv̀mø gønshaq dvbǿmshì nø shvwi shórshì bǿì we vkàngpè Yesuò shvwi svng dvdvm màná vpǿ shvri ngì nø oà wàì lòng íe. Shanshér we vkàngpè Yesuò kàgvp nø nøngmaq mvdv̀m taq vl we, te we, rvnaq we vkàngpè Yesuò shóngnøt gø̀mla í rvt shanshér we kàgvp mok svng vtoshaqì dvgvp shè we kv́mnøt, shóngnøt, vpǿnøt, cipshì we nøt mvcø̀n vdùng taqkèní vtoshì ràe. Vkàngpèá, nà ngà chø̀m vdùng gùnglv́m rvt ngà màpǿng. Inìgø kà tiqkà wa èshø̀n, wekvt ngàò pvlàcè shèrv̄me wae. Ngà svng èv́m we wegǿ gø, welòng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe wa. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà chuqtut 57 taq vkàngpè Yesuí dvkv́me. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, vkàngpè Yesuò mòngkà svng vto nø ká mì lòng nø kv́mnøt lòng íe. Ang sha svng ke nø ang shvwi svng gø aqshì lòng, shanshér we vkàngpè Yesu kàgvp mok svng vtoshàì lòng nø dvciq lvpat pvlàcè gønshaq mok v́mpà svng vtoshàì lòng íe. Wervt nøngmaq nvng ni vrv̀m tvp wa vl we, shanshér we vkàngpè Yesuò kàgvp mok svng vpǿ shvri ngì taq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùng zi mìe. Shvngbe svng oqà